Merry Christmas, Feliz Navidad. Merry Christmas, Feliz Navidad. Ewe kena in kuam. Ewe pele sene ma kale fale sin vet pa ye sene pe ye sene. Ewe sene, ewe ye ye sene, ken mele sene, ke fale sene. Ewe ye pat, ewe ye man, ewe ye, eman yoke. Ewe na kalan san man, pa, pa ye sene, sene ma kale sene, pa ye, ewe sene, sene. Ewe, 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 Pahngpahng se man, arap wai se man sport, epa, iwe ken male in man me kol ken ba. Ando ken kol ken kol ken pat pat se pali ye se se. Iwe se ye, iwe mai pali ken se. Ai, tuna. Lake pacl lasr uh, nga muh pa inge lusen mas se kuht oruh ke yac se tahfuh. Pa kuht muh karaclah ke Sucu Harris me. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas, Feliz Navidad, iwe, New Year, Happy New Year. Thank you very much, and you everybody. Funny, funny, funny. Yes, I do. And for teams, and I do, and for, and Kuwait. And whatever we're doing tonight, you guys join us. I really appreciate it. Thank you very much for all.